Ekj sie John Patasch. Hey, wie sent en dän Moonat von Leew. Vondoag es de 14. Februar un de gaunze Moonat, daut nant sikj, wie nanen daut aus dän Moonat von Leew. Un besonda vondoag, dis Dach, de 14. Februar. Daut es een besondra Dach bie väle Menschen. Un soo, ekj docht von, ekj well een kjlien bät vetalen von Leew. Soo, wie jäwen aul boolt opp aun dän aundren. Un ekj stal mie väa, aul dee Dinja waut ekj jedonen hab, aul dee Trubbels, wua ekj sie derchjegonen, doa wudd aul jenuach Uasoak sennen jewast toom oppjäwen. Oba dan, Gott, hee haft mie jerat un hee leeft mie un uk die. Un hee jeft nich opp. Wie jäwen leicht opp aun dän Näakjsten. Dee foat veleicht no eene aundre Kjoakj, oba dee kjleet sikj veleicht een bät aundasch aus waut ekj un aus waut du deist. Soo, waut wie doonen, wie dreien ons dan von dee Persoon wajch. Un oba wie seenen een gaunz aundret Bilt en de Bibel. Soo, ekj well vondoag, ekj hab hia een sea bekaunda Bibelvarsch, ekj sie mie zimlich secha, dee woascht du kjanen. Daut es Johanes 3,16. Daut es een sea, sea bekaunda Varsch, daut es mien Lieblingsvarsch, ekj leew dän sea. Un soo, doa hab wie gaunz waut aundret. Dee sajcht, Gott siene Leew fa dise Welt es soo groot, daut hee sienen eensjen Sän jeef, daut aul dee, dee aun am jleewen, nich veloaren gonen, oba daut eewje Läwen haben. Soo, wie seenen daut dise Leew, waut Gott fa mie haud un waut hee fa die haud, ver ekj un du jebuaren wieren, dan haud Gott aul disen Plon fa mie un fa die, daut wie wudden een Dach jerat woaren sennen, waut wie am wudden een Dach kjennen aunnämen. Soo Gott, hee haud een Plon fa mie, uk fa die. Un hee leeft mie un hee leeft die. Soo sea, daut hee 2000 Joa trigj aul Jesus aum Kjriez schekjen deed un daut Jesus miene un diene Sinden betolen deed aum Kjriez. Soo, soo väl Leew haud Gott, soo väl Metlieden haud Gott fa ons, daut wie nich wudden brucken veloaren gonen, oba daut wie wudden kjennen derch Jesus daut eewje Läwen haben. Soo, daut bediet Leew. Gott, hee kjikjt nich no waut fa eene Kjoakj du foascht, ooda no woo du die kjleeden deist, ooda waut du aules deist. Hee kjikjt no dien Hoat. Un soo, wie kjikjen maunchmol no väl aundre Dinja. Wie kjikjen no waut fa eene Kjoakj dee foat, ooda woo dee sikj kjleeden deit. Un doano, woo wie dän Mensch behaundlen. Doano, woo wie dän Leew jäwen. Oba wie seenen een aundret Bilt en de Bibel. Wie seenen daut, woo väl Leew Gott fa ons haud. Un woo väl Leew wie sellen fa dän Näakjsten haben. Gott siene Leew, dee es wiet äwa aules. Gott siene Leew es wiet äwa waut wie denkjen kjennen. Soo sea aus hee ons leeft. Un Gott, hee well met ons toop sennen. Hee leeft die un hee leeft mie. Hee well eene enje Jemeenschoft haben met ons. Hee well met ons sennen, wiels Gott, hee jlikjt ons. Un soo veleicht sajchst du vondoag, aul daut waut du veleicht derch best, du best Gott siene Leew aul nich wieet. Ooda du jleefst, fa die haft Gott nich leef. Un dan well ekj to die vondoag sajen, die jrod leeft Gott. Gott jlikjt die. Un Gott es met die. Gott siene Leew, dee es bloos wiet äwa aules. Dee es bloos wiet äwa waut ekj un du vestonen kjennen. Soo, vondoag well ekj to die bloos sajen, Gott jlikjt die un Gott leeft die. Soo, jeff nich opp, met waut emma du derchjeist, met waut emma du deist, wan du en schwoare Tieden benn best, ooda du jeist schwoare Tieden derch, ooda du sitst daut doa woaren schwoare Tieden komen, dan sat dien Vetruen opp Gott. Un Gott, hee es Leew un hee woat die Krauft jäwen. Un waut du kaust mootich wieda gonen un daut du kaust verwoats gonen. Un daut du woascht jestoakjt woaren. Un daut hee die bloos woat Krauft jäwen. Ekj wensch die bloos Gott sien Fräd, Gott sien Säajen, Gott siene Jerajchtichkjeit. Ekj wensch die bloos aulet Baste un besonda en disen Moonat un vondoag disen Dach von Leewdach. Soo, välmol Dankscheen fa disen Video derchkjikjen. Ekj wensch die een scheenen Dach met Jesus. Bat daut näakjste Mol.